ብቐዳምነት ንገብሮ ዘለና ንህዝቢ ኣገልግሎት ንምሃብ እዩ። እዚ ከኣ እላ ምን ከርከበት እንዴ ትበገሰት፣ እብ ለኮየብ እንዴ ወዴት አስክ ሐራንየት ለትበጽሕ ገበይ ተ። እት ክፍለት ወሬሕ ሰማን አንበትናሃ። ሀደፋ ህዬ፣ እግል ስካን እሊ ባካት ክደማት መዋሰላት ወጀዶት ቱ። እሊ ሽቁል እሊ ህዬ እብ ሸሪከት ብናእ ዐዲ ሃሎ ገብእ ሀላ። ኣብዚ ምምሕዳር ከባቢ ዘሎ ህዝቢ፣ ብስድራ 520 ስድራ ኣለዎ። እትለ እዳራት ደዋይሕ ስያብ 520 ዓይላት ህለያ። ስካን እሊ ባካት ምን ቀውምየት ብዳዌት እት ገብእ መናበረቱ እት ርዕዮ ለተንከበት ተ። ገሌ እት ወራት ሐርስ ለከድሞመ ኢትሰአነው። ሓሓሊፍካ ከኣ ኣብ ማሕረስን ኣብ ማሕረስ እዩ። ግን መብዛሕትኡ መጓሰ እዩ። ሕኩመት ኤረትርያ ዲብ ብዳየት ሕርየት፣ ሃገ ሴመ ብንየት ተሕትየት ለኢዐለት እግለ ደውለት እግል ትብኔ እብ ክለ ሒለተ ትበገሰት። ብንየት ተሕትየት እስትስማር ብዙሕ ለለሐዜ፣ ቅድረት ወማል ለጠልብ ምንማ ቱ፣ እግል ብዕዳም እንዴ ኢትታኬ እብ ለዐለት እግለ ትበገሰት። እግል ለእብ ሐርብ ረዪም ሃግግ ለዐለ አግቡይ እግል ተአስኔ ለዐለው ሰብ መቅደረት ወአላት እንዴ ከምከመት፣ እብ ንዙም እግል መደት 7 ሰነት ለእብ አውለውየት ለለአትሐዙ ጋራት ብናእ እንዴ አዳሌት፣ እስትራትጅያይ አግቡይ እግል ትብኔ አስተብዴት። ምናተ እሊ ሄራር እሊ ዲብ ሐጭረ ወክድ አግቡይ ለይዐለ እግሉ ባካት አግቡይ እግል ልትመደድ ዲበ አስተብደ። ምናተ እሊ ሄራር እሊ ለኢአመምኦዮም እግል ለስለል እግል ለአትካርሞ ዲብ በዲእ ለአትሐዜ ሕሩባት አቴና። ሕጂ ኣስታት 65 መጺእና ኣለና ንሕና ማለት እዩ። ካብ ከርከበት ተበጊስና ክሳብ ለኳይብ ማለት እዩ። መንጎ ለኳይብን አስክ እላ ስያብ 65 ኪሎ ሜትር ፍንጌ ለኮየብ ወአታይ ባጽሓም ህሌና። እበ ፋግራ ተክጢጥ ህዬ እንገይስ ህሌና። ተኣሽሙ ብዲዛይን ዝኸደ ማለት እዩ፣ ተመሪሕና ንኸይድ ኣለና ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ስራሕ ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ ዝካየድ ዘሎ። ሕጂ ንቖርጽ ኢና ዘለና። እዚኣስ ክሳርሲ ትቑረጽ እያ ዘላ። ለሽቁል ክምሰላ እግላ ትርኡ ህሌኩም ሰኒ ገይስ ሀላ። አነ ክም ሻብ እትሊ ሽቁል እሊ ፍሩር ለህሌኮ ምራድ ወንየት እንዴ ተዐንደቅኮ ቱ። እሊ ምን ክሉ ክዳማት ሕሩም ለዐላ ገቢል እግሉ ዶል ሸቄ ትትረያሕ። ንክኣትወሲ ብጣዕሚ ስምዒት ሒዝካ ትሰርሕ ኣብዚ ቦታ። ምኽንያቱ እዚ ቦታታት እዚ ዋላ ሓንቲ ክሳይ ይነበሮን ኣብዚ። እሊ እግለ ገብእ ለዐለ ወራታት ዐማር ብናት ተሐዜ ለዐለት ገበይ መትቀዳም እንዴ አሽከፌና፣ ለኢቱን ወስቱት ዐለ አግቡይ እግል ስሩ እንዴ ኢተምም ወስሩመ እንዴ ኢለአነብት ካረመ። ስያብ 20 ሰነት ህዬ ምን ለሀ ወለሀ በተክነ። እሊ እምብል ዲብ ህሌነ፣ ኢከደምነ እንዴ ኢገብእ፣ ለምስል ግዋሬ ድወል ለለአትጻብጥ ሚናት ወትጃረትነ ዲብ መናፌዕነ ወመናፌዕ ግዋሬነ እግል ትውዐል ለበኔናሁ እስትራትጅያይ አግቡይ ሀለ እንዴ እምቤ አፍነ እንዴ መልአነ ኢንትሃጌ። እዚ ሕጂ ብማሽነሪ እዩ ዝቕደድ ዘሎ። ብጉልበት፣ ብህዝቢ ዋላ እሊ ሽቁል እሊ እብ ማሽነሪ ልትሸቄ ሀላ፣ ለተርፋ እብ ሸዐብ ለልትሸቄመ እግል ልግባእ ቱ። ሕነ አስክ ሐራንየት እንበትክ ህሌነ፣ ለሽቁል ህዬ ትሉሉይ ቱ። ደሓር እቲ ዝመጽእ ስራሕ ኣሎ ማለት እዩ። እቲ ዝነበረ ሕጽረታት ናይ ጽርግያ ነይሩ። መሻክልነ ብዙሕ ዐለ። እብ ኢረኪብ ስከት የም ለአለቡ መታክል ሳትፈነ ዐለ። ደማነት ለአለቡ እት ሒን ሐጋይ ሌጠ እት ኢኮን፣ እት ኢንከረም ለኢትትገየስ፣ አወድግ ወመሓዛት እቡ እንገይስ ዐልነ። እብሊ ሰበብ እሊ፣ ሕሙምና ወሐራስና እት ሕክምና እንዴ ኢበጽሖ መይቶ ዐለው። ዝኾነ መካይን ንኸይኣትዎ እውን ጽርግያ ስለ ዘይነበረ ጸገማት ነይሩ፣ ብዙሕ ሽግራት ነይሩ። እዚ ትምህርቲ እዚ መጀመርያ ካብ ዓዲ ሃሎ ኢና ተማሂርና ተበጊስና። እት ዐዲ ሃሎ ደረስኮ። አዜ እት ፍዕል እሸቄ እቡ እት ህሌኮ፣ ምን እሎም ዐባይ መሀንድሲን ወሰዋጌን ጀራፋት የም ለአለቡ ተጃርብ እከስብ ህሌኮ። አሰሮም እንዴ ተሌኮ እብ ዕጹፋት እግል እክደም እቡ ቱ። ምናተ ዲለን ለሐልፈያ እብ ለሕድት ቅድረትና ለብና ቱ ንዋያት አዳም ወቅድረት እንዴ ከምከምና፣ ዲብ አግቡይ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እት ከዘኖት ማይ ወዲብ መጃላት መስኖ ሐርስ ወሮ ምና ተጅርበትና እግል ነአተጅር ለአቅደሬና ምንማ ቱ እምብል፣ ለቅብላትና ጋብአ ዋይዲባት ሀምና ምን ዐማር ወብና እግል ሊሪም ወዲመ ዲብ ነአስቆቅብ እግል ንንበር ለገብእ ዋይዲባት እሊ ወእሊ ቱ እንዴ ትቤ እግል ትትሃገብ ብስዱ ቱ። እግል ኩሉ ግራ እንዴ ከሬነ ህዬ ምነ ካድም ዐዲ ወዐልና። ብመንግስትና ጀሚሩ ዘሎ ናይ ብሓቂ፣ ናይ ብሓቂ ዓቢ ዝተሓጐስናሉ። እዚ ጽርግያ እዚ ሎሚ ካብ ከርከበት ተበጊሱ ክሳብ ምምሕዳር ከባቢ ላኮየብ በጺሑ ዘሎ። ንህዝቢ ሕኩመትና እት ብግስቱ ለህሌት ወራታት ካድም ጽርግያ ሪሓም እቡ ህሌነ። ዮም ምን ከርከበት እንዴ ትበገሳ ለኮየብ ባጽሕ ለህላ ሽቁል ኩሉ ትረይሓ እግሉ። እግልሚ ኩሉ ለዐላ እግልና መጻግም ትባልሐ። ጽርግያ እንዴ ኢገብእ ናይ ማይ ወራታትማ ምስሉ ገብእ ሀላ። እሊ ህዬ እግል ሸዐብና እግል ልትከምከም ሰእየት ለልሀይብ ቱ። ስለዚ እቲ ንሕና እቲ ዝሓለፍናዮ ሽግር ሲ፣ እቲ ሎሚ ተጀሚሩ ዘሎ ፕሮጀክታት ምስ ረኣና እቲ ሽግራት ዝሓለፈ ኩሉ ረሲዕናዮ። ስለዚ ተሓጒስና፣ ኩሉ ህዝቢ ከኣ ተሓጒሱ ኣሎ። እዚ ከኣ ማሽናትን መካይንን ዝዓጠቐ እዩ። ኩሉ ዕጥቁ ዝዓጠቐ ኮይኑ፣ ካብ ከበሳ ኣብዚ ወርሒ 10 መወዳእታ፣ ማለት ወርሒ 9 መወዳእታ፣ ወርሒ 10 መጀመርታ ወሪድና። ነዚ ካብ ፎርቶ ክሳብ ተማራት ዘሎ ጽርግያ ከኣ ከምቲ ሸሪከት ዐዲ ሀሎ፣ ኩሉ ኣላት ለተዐንደቀት ሸሪከት ብናተ። እት ግርበት ወርሕ ሲፕተምበር ወሄለል ኦክቶበር ምን ከበሳ እንሰር መጸና። ሽቁልነ ህዬ ምን ፎርቶ አስክ ተመራት ለህሌት ገበይ ህዩባም ህሌና። ስያብ 34 ኪሎ ሜተር ቱ። ሰሩ እት ክልኦት ወሬሕ ሽቁይ ሀላ። እሊ አተላላይ ናይላ እት ከበሳ ለትሸቄት ገበይ ነፋሲት ደቀምሐሬ ቱ። ለገበይ በዲር ስያብ 70 ኪሎ ሜተር ምንመ ዐለት፣ እላ ተቃርብታ 34 ኪሎ ሜተር ህዬ ትበጽሕ። ወቅቱኻ ከምዚ ዝመስል በዚ ኣቋራጪ በዚ ፎርቶ ሳዋ ተማራት 70 ኪሎ ሜተር ኮይኑ፣ እዚ ግን ኣቋራጪ ካብኡ ዝሓሸ ተባሂሉ ስትራተጂያዊ ጽርግያ ኮይኑ፣ ኣስታት 34 ኪሎ ሜተር ዝሓጸረ እዩ ካብኡ። ስለዚ እዚ መስል እዚ ተልእኾናን ወይ ንኸዶ ዘለና መገድን። አቅሊም ጋሽ ባርካ ዎሮ ምነ ከዘነት ሐርስ ወንዋይ ኤረትርያ በኑ እንዴ ኢገብእ፣ ምስለ ዲ አፍሪቅያ ለዐቤት ደውለት ሱዳን ለለአትሓድድ፣ እት ክልኤለ ደውለት ለነብረ መዋጥኒን ሐቴ ቆምየት ለልትረከቦ ዲቡ፣ እብ ፊሒናሁ ዲብ ኤረትርያ ለአርሐበ አቅሊም ቱ። እሊ ዲበ ሐልፈ ሰኖታት ሕርየት ለዐበው ከዛናት ወመሻርዕ ሐርስ እሱስ እቱ ለሀለ አቅሊም፣ ምስል ኩሉ ወእብ ፍንቱይ ምስል ዐሲማት ወሚናት ለልትራከብ ሻፍግ ወሐጪር አግቡይ እግል ለህሌ እግሉ፣ ላዝም ሰበት ገአ ሕኩመት ኤረትርያ እብ አውለውየት እንዴ ሀበት ከድም እግሉ ህሌት። እለን አዜ ልሸቃየ ለሀለ አግቡይ ህዬ፣ ምን እለ ርእየት እላ ለትበገሰ ጸረጊት ተን። ሕጂ እንታይ እዚኣ ነዛ ዶዘር እዚኣስ ዘጸግማ ኣይክህሉን ኢኻ ትብል ትኽእል። ምኽንያቱ እትላ ዶዘር እላ ዝያድ 30 ሰዋጌን ህሌና። እላ ዐባይ ወሐዳስ ሰበት ገብአት እምበል ሕላሌ እግል ንክደም ወለ ወራት እት ሻፍገት እግል ነአትምሙ ቱ። እንታ ከባቢ ኢለኩወያ አልሐምዱልላህ፣ አጣው እስከ እያኑን ውኔ ቶ አፍራብ ንክትዬ፣ ነሀርዌ ነባብ ንክትዬ፣ አክር አዳድሃ አዳማብ ንክትዬ ቱ እያምናው። አነ ምን ስካን ለኮየብ አነ። አልሐምዱልላህ፣ ሕኩመትነ እት ረዪም ብሩር ለሀላ እግላ እህትማም እሙር ቱ። ሕናመ ዮም ዶርነ እንዴ መጽአ፣ እሊ ቱ ጽርግያ እንዴ ገብአት እግልና ክም ምራድና እንሄርር ህሌነ። ዮም ለዐላ እግልና መጻግም ኩሉ ትረሰዕናሁ። ክም ይሓለፍናሁ ጋብኣም ህሌነ። ሸዐብ ህዬ እትሊ ሽቁል ምኑ ለለአትሐዜ እግል ልውዴ ዱሉይ ሀላ። እብለ አቅሊም ጋሽ ባርካ ምስል ግዋሬ ድወል እግል ልትራከብ፣ መንገት እግርህ እግል ልግባእ፣ ውጡይ አግቡይ ወመዋሰላት እግል ለህሌ እጉ እበ ትብል ርእየት፣ ለዲበ ሐልፈያ ሰኖታት ጅሙድ አውመ ባጥር ለዐለ ወራታት ዐማር አግቡይ ምን ሐዲስ እንዴ ሐሶሳ፣ እብ ልወለት ገበይ ልትገየስ ለዐለ ምን ፎርቶ እስክ አዴበራ አቆርደት ዲብ ለሐጭረ ወክድ አዴበራ ፎርቶ አቆርደት መቃርካ አስመራ እት ሕዱድ ወክድ እግል ትእቴ ለአመመ ወቀይ እንቡት ህለ። እሊ ህዬ እምበል እግል ሸዐብ ለለህይበ ወራ ሻፍገት ዲብ ትጃረት ፈርያት ሐርስ ለትወጣ እግል ልግበእ ቱ። እሊ እንባተት ድኢኮ ለወራት ምን እሊ ወኬን ለገይስ ቱ። እዚ ስራሕ እዚ ካብ መጀመርያ ካብ ሕነ ምን ነፋሲት አስክ ደቀምሐሬ ለአትነስእ ገበይ እንሸቄ ህሌነ። ኩሉ ጅንስ አላት ዕንዱቃም ሰበት ህሌነ ሽቁል እምበል ዕርፍ ምን ምድር ጸብሕ እስክ መሴ እንከድም ህሌነ። አዜ እላ ጻብጣመ ለህሌና ገበይ እትላ ሐጭራ ወክድ እግል ነአትምመ ሰእየት ብነ። ጸሓይ ዝዓርብ ከኣ ንሰርሕ ኣለና። እዚ ዝረኣኹሞ ስራሕ፣ እሊ ሽቁል ክምሰል እላ ትርእይዎ ህሌኩም፣ ሰልፍ ለገበይ እንሰጥር፣ ግራሁ እብ ረድምየት እንወቁሉ፣ ወፊሒናሁ ህዬ ምን 10 እስክ 15 ምትር በጽሕ። ለእስክ አዜ ሻቅያሙ ህሌና ሽቁል እግል ክድመት ዱሉይ ሀላ። ብምሉኡ መድሚድና ክሳብ ተማራት ኣብጺሕናዮ ኣለና ማለት እዩ። ንኣገልግሎትሲ ብቑዕ ጌርናዮ ኣለና። እብሊ ቱ፣ ሕኩመት ኤረትርያ ሰልፍ ለእብ አውለውየት እንዴ ወዴት ትርእዮ አግቡይ ምን ለህሌ፣ ምስል ግዋሬ ድወል ለለአጻብጥ፣ ለሐጭረ ወብዙሕ ወክድ ለኢነስእ፣ ዕንኩለል ለአለቡ፣ ተቃርብ ወዲበ ሐጭረ ወክድ ለልሸቄ እግል ልግበእ ቱ። ለስክ እለ ክምሰል እስትራትጅያይ አግቡይ ሽቁይ ለሀላ ብዙሕ ማል ለኢለሐዜ፣ ደማነት ለቡ፣ ወእብ ተቃርብ ቀረትከ እግል ተአግዴ እቡ ለትቀድር፣ ምስል ግዋሬ ህዬ እግል ለአትራክብ ለቀድር ቱ። እብሊ ፍገሪቱ እትለን ለመጽአ ቅሩብ ሰኖታት እግል ልትረኤ ቀድር። እዘን ማሽነሪ፣ እታ ዶዞር ቀቅድሚት ክሳይ እንዳኸደት ትጸርግ ማለት እዩ። ምሩጽ ሓመድ ከኣኒ ስለዘየለ እዚ ምድረ በዳ ስለዝኾነ፣ ካብ ውሽጢ ኩሉ ለሽቅል እብ ሕበር ገይስ። እሊ ባካት እሊ ሕሩይ ጨበል ሰበት አለቡ እንዴ ሐፈርና ነአፈግሩ። ምስል እሊ እትሊ ሽቅል እሊ ምስላ ገዳይም ደረሳ ለሀለው እሎም ደረሰ እሎም እብ ሽቅል እግል ልትዐለሞ ለመጸው ቶም። እብሊ ዌርሰትነ እንረቢ ህሌና በህለት ቱ። ማለት ኣብ ዓዲ ሃሎ ዝተማሃሩ ኣብዚ ከኣኒ ብግብሪ ከኣኒ ነዘን ማሽነሪ ከኣኒ ተካእትና ዝኾኑ ቆልዑት ከኣኒ ኣፍሪና ኣለና ማለት እዩ። ኦፕሬተር ናይዛ ዲቴን ኣስታት 19 ዓመት ሰሪሐ ኣለኹ። ካብ 2000 ዓመተ ምህረት ኣቢለ። እትለ ዲ ዐስር ዝያድ 19 ሰነት ሻቂ ህሌኮ። እለ እዘ እንሸቅዩ ለህሌና አግቡይ፣ ምስል ግዋሬና ሱዳን ለልሓዳና ሰበት ገብአ፣ አትሐዘዮቱ ዝያድ ወምህም ወእሊ ወክድ ለአጠልቡ ቱ። ስራሕ እዚ ንክልተ ወደብ፣ ከም ወደብ ኮይኑ ዘገልግል ቦታ ማለት እዩ። እዚ ብጣዕሚ ዘሐጉስ እዩ። ካብ ፎርቶ ሳዋ ስጋብ ኣዲባራ ዘሎ ከባቢ 35 ኪሎ ሜትር ኣቢሉ ዝኸውን እዩ። ዓቢ ውጽኢታዊ ስራሕ እዩ። ለተማ ወእት ክድመት ለውዕል ለሀላ አግቡይ ሀላ። ቢንቶታት ወብዕድ ለልሐዜመ ሀላ። ሕኩመት እብ እህትማም ጻብጠቱ ህሌት። ምን እሊ መሽሮዕ ዐዲ ሃሎ፣ እት ሽቁል ከድሞ ለሀለው ስያብ 400 ደረሳይ ህለው። እሎም መጦራ ተጅርበት ለቦም ለዐቡ ለሀለው ሐዳይስ አግማም ቶም። እሎም ሽባን ለሽቁል ክቡታሙ ሀለው። ሕኩመት ለለአትሐዜ አላት እዱሊት እግሎም ህሌት። ህቶም ሒለቶም እንዴ ኢለሐብዖ ከድሞ ሀለው። ምን እሊ ወኬን ኤረትርዪን ሽባን ዐዶም እግል ኢልክደሞ፣ ነሐሮም ወቀድረቶም ዲብ ብናእ ወአምር እግል ኢልውዐል፣ ገቢል ኤረትርየ ምን እኪት እግል ኢልአባሬ ወውላዱ እግል ኢልዓርፍ፣ እትለ አንበትናሁ ወራታት ብና፣ ክም ግብርነት እንዴ ዐለበው፣ ለእለ ወዴና ምስል ዐማር እንዴ ኢትገብእ፣ ምስል ደማር ወእንሳንየት ለአለቡ ወቀይ እንዴ ዐለበው፣ ወራታትና ወመትበጋስና መንጮረር ለወደ እግሎም እንዴ ተዐዴና፣ እግል ክላ ከይነቶም እንዴ ባተክና፣ ዲብ ሐረት ረሄት እግል ነብርብር ቃድራም ህሌና። ሕጂ እዚ ቀንዲ ወሳኒ ናይ ስራሕ እዚ ናይ ቅድም ካብ ፎርቶ በዲር ምን ግርማይካ ተመራት ተሰነይ ዐላ። አዜ እላ ገበይ እላ ተቃርብ ተ። ምስል እሊ ልትበነ ለሀላ ገበይ አስመራ አቁርደት እላ ለሐጭረት ገበይ ተ። ምነ ናይ ቀደም እላ ገበይ ፈርግ ብዙሕ ብእተ። ናይ 40 ኪሎ ሜትር ፈርግ ሀላ እተ። ናይ 45 ፍልልይ ኪሎ ሜትራት ኣለዎ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ብልጫ እዚ እዩ ማለት እዩ። ካብ ሕምብርቲ ኣስመራ ተበጊሱ ብሕምብርቲ ቢሉ ብበዓል ሓበላ ወሪዱ ናብዚ ዝራኸብ እዩ። ህዝበ እዚ ቢሉኻ ንበዓል ሱዳን ኩሉ ምዚ መስመር እዚ ንበዓል ተሰነይ ትቆረጸ። ምን አስመራ እንዴ ትበገሰት እብ ሕምብርቲ ሓበላ እንዴ ወዴት አቁርደት ለተአቴ አስክ ምድር ሱዳን ለትበጽሕ ገበይ ተ። እላ ምህመት እስትራትጅየት ገበይ ሰበት ተ፣ ለሐጭረት ለተሐሬት ወለሸፍገት እግል ትግበእ ቱ። ወዲእና እዚ 10 ኪሎ ሜትር ዝኸውን ተጻፊፉ እዩ ከም ዝረኣኹሞ። እዚ 5 ኪሎ ሜትር ዝኸውን ዋላ እቲ ዝተረፈ ዕስራን ገለን ኪሎ ሜትር ኣብ ምጽፋፍ ዝርከብ እዩ። ኣብ ስሉጥ ጉዕዞ ይኸይድ ኣሎ። ስለዚ ስትራተጂያዊ ጽርግያ፣ ሃገራዊ ጽርግያ ከም ምዃኑ ክገልጽ እፈቱ። እዚ ቅድሚ ሕጂ ንሕና ኣብዚ ከርከበት እናሰራሕና ከለና ንድህስሶ ኔርና ኢና። ኣዝዩ ኣጸጋሚ እዩ ነይሩ። እትሊ ባካት እንሸቄ እት ህሌና፣ እሊ ባካት ነምሩ፣ ገበይ ሰበት ይዐለት እቱ፣ ሰኒ ወአማን ስዱድ ዐላ። አዳም እግል ልብጸሕ ወእግል ሊጊስ ቃድር ይዐላ። ሸዐብ ኖሱ እት ክርበት ዐላ። ምን ሰልዓ አስክ ሐረናይት ስያብ 6 ሰዓት ገብእ። እሊ እብሊ ናይ አዜ ሽቁል እስክ አታይ ወአለኮ ሐተ ሰዓት እግል ልንሰእ ሌጠ ቀድር። ለጽቡጥ ሀለ በርናምጅ ብዙሕ ቱ፣ ምናተ ለአውለውያት እግል ገበይ ወማይ ሂብት ህሌት። ንገብሮ ዘለና ንሓረናይት ንምእታው ማለት እዩ። ኣሎ ኩሉ እዩ፣ መደባት ኩሉ እዩ። ቀዳምነት ግና ጽርግያን ንስተይ ማይን ምስራሕ እዩ ዘሎ። ሕጂ እዚ እምበር መደባት ኩሉ እዩ። እሊ ፈድል ኤማና መሰባልና ወስሙድና ለትረከበ ሰላም፣ ክምኩም ወቀይ ግዋሬ እግል ልትደቀብ፣ ውሕደት ዐማር ሕበር እግል ተህሌ፣ ናይ ሕበር መካስብ ወእስትራተጂ እግል ንክደም እበ ልብል መብዳእ ኩሉ ለብናተ አቅም እት ዐማር እግል ልትፈረር፣ አስክ አቶብያ ወሱዳን ለልዐዴና ዲብለ ሐጭለ ስኒን ካርብ ለዐለ ጸርጊት እግል ሐደሶት ወአፊሖት ገብእ ለሀለ መጅሁድ እብ ቀሎ ቀሎ ለልትረኤ ኢኮን። ናይ ብሓቂ ሕጂ ንኣብነት በዚ ፕሮጀክትና ክንኸዶ እንድሕር ኮይና፣ መጀመርያ ኮርባርያ ደቀምሓረ መስመር ታራ እምኒ ኢና ነይርና። ካብኡ በዚ ምጽዳህ መርዓት ሰሪሕና። እብሊ ናይና መሽሮዕ ሐቆመ ርኤናሁ፣ ሰልፍ ኮርባርያ ደቀምሓረ ወአብዕድ የም ለአለቡ ሸቄነ። አዜ እትለ ማጽአም ህሌነ። ምስል እለ ሐዳስ ሓለት ክሉ ለአፍርዐት ኦሮካ እት ሽቅል ፍሩር ሀላ። አምዕል ወላሊ ከድም ሀላ። ክሉ ንኡሽ ምስል ዐቢ፣ ሸዐብ ምስል ዴሽ እት ወራት ብና ፍሩር ሀላ። ሕና ንሰርሕ ኢና ዘለና፣ ናይ ብሓቂ እቶም መንእሰያት ትክኡና ኣለዉ። እና ኸኣ ንሰርሕ ኣለና ለይትን መዓልትን። እትሊ እንቡት ለህላ ወራታት ዲብ ለሐልፈ ወክድ ለረከብናሀ ተጅርበት ወቀይ ፈዳብ ዲብ ሐጪር ወክድ እግል ነዐውቀ ክምሰል እንቀድር እክድት እግልነ ህሌት። ዓቢ ጸጋ እዩ። እዚ ዓቢ ጸጋ፣ ዓቢ መስትርሆት እዩ ኸኣ እዚ። ብጀካ ብገመል፣ ብኣድጊ ዝኸድዎ ዝነበሩ፣ ሕጂ እሊ በክት ዐቢ ቱ። በዲር እብ ገመል ወብዕድ መጽዕን ገዩሱ ለዐለው፣ አዜ እብ መካይን ወብዕድ መዋስላት እግል ሊግዩሶ ቱ። በዲር ልትከየድ ሊዐላ፣ አዜ ገበይ ክም ፈትሐነ እቱ፣ ገዩሶ ወአበጽሖ እቡ ሀለው። ሸዐብ ሽቅልና ክም ሰረአ፣ አብሽርኩም ተዐወቶ እት ልብል መጦርነ ባጥር ሀላ። ደገፍን ዋዕዋዕታን ገብር ከም ዘሎ፣ የተባብዓና ከም ዘሎ፣ ይሕግዘና ከም ዘሎ፣ እጆኹም እብል ከም ዘሎ ክንገልጽ ንፈቱ። እዚ ሕጂ ንኣብነት ስጋብ ኣዲባራ ሕጂ ኸይድናዮ በጺሕናዮ ኢና። ቀዳማይ ገጽ በጺሕናዮ ኢና። ሕጂ ቀደም ብኣዲባራ ኣቢሎም፣ ብዒላ ዓብደላ ኣቢሎም፣ ብግርማይካ ኣቢሎም እዮም ኮለል ዝብሉ ነይሮም፣ ንፎርቶ ሳዋ ወይ ነቁርደት ወይ ነስመራ ክኣትዉ። ወይ ከኣ ንተሰነይ ገጾም እዮም ዝኸዱ። እተ ሳልፋይ ክፋል አስክ አዴበራ በጽሕነ። በዲር እብ አዴበራ እንዴ ወደው፣ ዔላ ዐብደላ እንዴ ነስአው፣ ግርማይካ እንዴ ኬደው፣ አቁርደት አውመ አስመራ እግል ሊጊሶ ዶል ለሐዙ ገበይ ረያም ገይሶ ዐለው። አዜ እላ ተቃርብ ተ፣ 30 ኪሎ ሜትር ትገብእ። እት ገበይ ዶል ረክቡነ መራ ለሐምዶ ህለው። እዘም ምኑ እብ ዐረብየት እብ ካሮ ገይሶ ሀለው። ሸዐብ እሊ ክምሰል ረክበ ምስልነ ባጥር ሀላ፣ አብሽርኩም ልብሉነ ሀለው። ኮለል እዮም ዘለዉ። ነስመራ ክኸዱ እንድሕር ኮይኖም ካብ ኣዲባራ ብተሰነይ ኣቢሎም ወይ ብግርማይካ ኣቢሎም እዮም ዝኸዱ ነይሮም። ሕጂ ግን ንመን ሽሙ እቶቡስ ኣላ፣ ንፎርቶ ሳዋ ካብ ኣቁርደት ኣላ። ሕጂ ተተሰቂሎም ናብ ዝደለይዎ ዓድታት ወይ ከተማታት እዮም ዝኸዱ ዘለዉ። እብሊ ለሽቅል ዲብለ ሐጭረ ወክድ እግል ነአትምም፣ ዲብለ አወላይ ገጽ ነፋሲት ማይ ሐባር፣ ደቀምሐሬ፣ ፎርቶ አዴበራ፣ ከርከበት ሐራናየት፣ ሐበላ መቀርካ አቁርደት፣ ስነይ እም ሐጀር፣ እት ሕዱድ ወክድ ምነ ዐለዩ እግል ልፍያሕ፣ ለኢትአንበተ እግል ለአንብት፣ ወእግል ልስኔ ኩሉ ሕበር እንዴ ጠብጠበ ብጉስ እግሉ ህለ። ኣብዚ ኣርባዕተ ዓመት ኣብ ዝተፈላለየ ቦታታት፣ ኣለሲ ኣብ ከባቢ ዓዲ ሃሎ ጥራሕ ዘይኮነስ፣ ማይ ምነ፣ በዚ ናይ ደቀምሓረ፣ እትለን ለሐልፈያ ሰኖታት እትለ ትፈናተ ድዋራት ሸቄነ። እዚ ህዬ፣ ክምሰል እት ብዕድ መሻርዕ እንሸቅዩ ለዐልነ፣ እብ ክምኩም ወእብላ ተአደምዕ ገበይ እንከድም ህሌነ። እሊ ህዬ እት ኩሉ ስውይት ክዳማት እግል ምደት ገብእ ለሀላ ሽቁል ቱ። ድሕሪኸ እዚ ሐጽር ዋላ ብምጥጣሕ ዋላ ብገለ ድሕሪና እውን እዚ ጽቡቕ ነቲ ኣሳልጦን ክስታይ። ሕጂ እቲ ፕሮጀክት ዓዲ ሃሎ ኣብ ዝተፈላለየ ቦታ ነጥፍ ከም ዘሎ እየ ዝገልጻ ማለት። እዚ ብጣዕሚ ከምቲ ዝተዋሃበና አቤ፣ ሕነ ክምሰል ለተሀየበተና መስኡልየት ሽቅል ዐቢ እንሸቄ ህሌና። ምን እሊ አግቡይ እሊ ፍግሪት ሰበት ንትጸበር ሕናመ ለሸዐብና ወሕኩመትና አርፈዐተና መስኡልየት እግል ንክደም ሐር ኢንትወለብ። በቲ መንግስትናን ህዝብናን ዝለኣኸና ክንሰርሕ ድልዋት ኢና። እሊ በገስ እሊ ህዬ እግል ንትዓወት እቱ ክምሰልቱ ሸክ አለብነ። እሊ ካድም አምዕል ወላሊ እንዴ ካተርነ እንከድም እቱ ሰበት ህሌነ ለለአጸግም ሴም አለቡ። ሕኩመት ለከፈ አላት ወመቅደረት በሸር እንዴ አዳሌት ብግስ እቱ እግል ህሌት። አነ ክምሰል መዋጥን ወእትሊ ሽቁል እሻርክ ለህሌኮ ሰኒ ወአማን ርዩሕ አነ። ሕነ ኖስነ እብሊ ሽቅልና ሪሓም ሕነ ላሊ ትዕባም እት ሕነ እንሰክብ ክም ፈዝዐነ ሐቆ ርኤናሁ ዝያድ ለውቀት ኻልቅ እትነ። ዲብ ኤረትርያ ለዐበ ክምሰል መክሰብ ለልጥሬ ምን ለህሌ መትነዛም ምጅተማዕ ቱ። ምጅተማዕ እብ ኮም ወእብ ኩሉ ዓማሩ ወጅንስነት ከምከመ ለልትሀይብ ወራት ወወቃይ እብ ገበይ አግዳ ምን ገብእ፣ ክምሰል መሰል ለልትበህል ሐርማዝመ እብ ሰዳይት ሞታ፣ ሽቅልመ እብ ንዝምት ገበይ ወብሕበር እግል ልትመም ክምሰል ቀድር ባሪህ ወራት ናይ እሎም እትሊ ወራት ኬበ ፍሩራም ለህለው ሰማዕ በሲር ቱ። ኣነ እኳ እንታይ መስለካ፣ ንድሕሪት ምልስ ኢለ፣ እዚ ቦታ እዚ ቀደም እየ ዝፈልጦ። ቅድሚ 25 ዓመት ኣብዚ ናይ ብሓቂ ክንደይ ጽንኩር ኩነታት እዩ ሓሊፉ። እዚ ቅድሚ 25 ዓመት እዚ፣ እዚ ኩሉ ጎቦታት ትርኢ ኣለኻ፣ ክንደይ ነይሩ። እሊ እርድ ቀደም 25 ሰነ ተአምሩ። እሊ እርድ እሊ ክም መታክል ወዋይዲባት ቅብላት ኤርትርያ ልትሸፈት እቱ ለዐላ ድዋራት ቱ። አዜ ዮም ከም ናይ ዐማር ኬድማይ እንዴ ገብአኮ፣ እትላ ዶል አቀብል ዝያድ እትበሰም ወተዕበት ኢትትርኤኒ። ዓቢ ሓጎስ እየ ዝብል ዘለኹ። ብፍላይ ከኣ ምስቲ ህዝቢ ዳግማይ ክራኸብ ከለኹስ ናይ ብሓቂ ዝስምዓኒ ሓጎስ ወሰን የብሉን። ዓቢ ረብሓ ኣለዎ እምበር፣ ምኽንያቱ እዚ ጎረቤት ሃገር ኣለና። መክሰቡ ዐደድ አለቡ። ምስል ግዋሬ ደውለት ሱዳን እግል ንትነፋዕ ገብአና ምን ገብእ፣ እትለ ሐዜካሁ ወክድ እብለ ቀርበት እግል ትብጸሕ ብካ። ብዕድ መሻሬዕ ሐርስ ህዬ እግል ተስዲር እግል ንውዴ አክልአዪ ሴድያይ መስለከ። ብዝሓት ዐዶታት እንዴ ኬዳ ህዬ ለሐልፍ። ብዙሕ ኣሳልጦን ረብሓን ኣለዎ እየ ዝብለካ። ምን እሊ ወኬን ቅዋት ድፈዕ ኤረትርያ ክምሰል ብዕዳም ዴሽ እኒ እት ገብእ፣ ዲብ ዐዶም እግል ልብኖ ወለዐምሮ፣ ተጅርበት እግል ልክሰቦ ወክድ ለጠልቦ ምኖም መስኡልየት ተ። እግልሚ ለብካቱ ወክድ እብ ዕጹፋት ክምሰል ተአደምዕ እብ ውድየት፣ እግል ተዓርፍ እቱ ብከ እዋን ዲብ ሽቅል ሐቃ አውዐልካሁ፣ ለህዩብካ ህለ ሽቅል እብ ነዳፈት ዲብ ወክዱ እግል ተአስልጦ፣ ኤረትርያ ህዬ ለከስረቱ አውካድ እብ ዕጹፋት፣ እብሊ ርኩብ ለሀለ በክት ረአስ ቀደም እግል ትትገንቤ እንዴ ጠብጠበት ብግስት ህሌት። እዚኦም ሓያላትን ሃገራውያንን ዝኾኑ መንእሰያት እዮም። ብዘይ እሎም ፈዳብያም ወወጠንየቶም ለኢትትቀየስ ሽባን፣ እት አምዕል ዝያድ 10 ሰዓት እት ከድሞ ተዐብና፣ ወጸሓይ እንዴ ኢልብሎ ከድሞ ሀለው። 10 ትሽዓተ ሸሞንተ ሰዓት ኣብ መዓልቲ እናሰርሑ ይውድእዎ ከም ዘለዉ ክገልጸልካ እፈቱ። ዮመቴ ለሰልፍ ዲብ ባብ አውለውየት እንዴ ወዴና ለእንርእዮ አግቡይ ሀላ ምን ገብእ፣ እብ እስትራትጅዮቱ ዲብ እቅትሳድ ወእጅትማዕየት አህምየት ለቡ ገብእ ዲብ ሀላ፣ ለምስል ታሪክና፣ ሀለዮትና ወዳይም ምስተቅበልና ለልትጻበጥ አግቡይ ክምሰል ካልኢት ደረጀት እንዴ ሰርዐነ እንርእዮ። እብሊቱ ገሌሁ ዲብ ለሐልፈ ወክድ ለአንበተ ወራታት እንዴ ተማ፣ እግል ክድመት ዱሉይ ሀላ። ገሌ እብ ፍንቱይ ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ ቀላቅሎታት እንቡት ለዐላ ከለበጥራ፣ ወበዘ ዲብ እለ ሰነት ጥለ ለነብት እግል ገቢልነ መርሀዮ ለከለቅቱ። እብሊ ኤረትርያ፣ ወዐል ወሕደር ለኢተሐዜ፣ እብ ክድመት ራስ ቀደም እግል ንተላ፣ ግረ እንዴ ኢትትወለብ ብግስት ለህሌት ዐድ ክምሰልተ ምን ዎሮ ኢበዴ። ካብ ተሰነይ ክሳብ እምኒ ሓጀር ዘሎ 110 ኪሎ ሜተር እዩ። እዚ በቲ ሓመድ ዘሎ ኩነታት ክሳብ ሕጂ ኩሉ በጺሕና ኣለና ማለት እዩ። ምን ስነይ አስክ ኡመ ሐጀር ለአትገይስ ገበይ እስያብ 110 ኪሎ ሜተር ተ። ለእብ ረድምየት ልትሸቄ ክፋሉ ኩሉ ታምም ሀላ። ለእብ ካትራመ ልትሸቄ ሰልፋይ ክፋል ምን ስነይ አስክ ገሉጅ ቱ። ምን ገሉጅ አስክ ኡመ ሐጀር ለሀላ ገሌ አስክ እለ ለኢተመ ወራታት ብእቱ። እሊ ህዬ ወራታት አፊሖት ወጨበል ወብዕድ እሉ መስል ቱ። ካልእ ጉዳያት ኣሎ። እዚ ግን ብልክዕ እቲ ቅርጺ ናይቲ ናብ ቅጥራን ዘብጽሕ ቅርጺ ሒዙ፣ ተዛዚሙ ኣሎ ማለት እዩ። መስርሕ ተኻይድሉስ ኩሉ እቲ በቲ አወድግ ወመሓዛት እንዴ ትረአ፣ ሚ ጅንስ ቢንቶ ለአትሐዝዩ ድራሰት እንዴ ገብአት፣ እግሉ ዱሉይ ሀላ። ቦታታት ከኣ ናይቱ ቦታት ኮይኑስ፣ ኩሉ ኣብ መስርሕ በጺሑ ኣሎ ማለት እዩ። እትለ ሰነት እለ ለዲብ በርናምጅነ እብ አውለውየት እግል ንርአዮ ሳታም ለህሌነ፣ ለዲብ ጸረ ጊት ገብእ ለሀለ ወራታት ብንየት ተሕትየት እብ ናይ ከርስ ወእብ ናይ እስትስማር ሸሪካት ገብእ ለሀለ እንዴ ረከዝነ አስር ሕድ እግል ነአተላልዮ ቱ። እክል ሕድ እትላ እግል ነአትምም ቱ ይእብል። ምናተ፣ ካፊ ለለትሐዜ ዳለ ምን ገብእ፣ እትለ ሐጭራ ወክድ እግል ልትመም ቀድር። ኣብዚ ጽርግያ እዚ እትላ ገበይ ምን ሰነት 2012 እንዴ አስተብዴነ እግል ንሽቄ አንበትነ። እት ምግብ ብዕድ ወራታት ምንመ ሳደፈ፣ አዜ ምን ሐዲስ ክም አስተብዴነ፣ እላ ገበይ ምን ስነይ አስክ ገሉጅ ታምት ህሌት። ጽርግያ ንብል ከለና፣ እንታይ ጥቕሙ፣ ወይ ከኣ ሓፈሻዊ ንምንታይ እዩ እቲ ዕላማ ናቱ እንድሕር ኢልና፣ ቀዳምነት እቲ ትራንስፖርቴሽን። ገበይ እምብል እት ህሌነ፣ እግል ዎሮ ምጅተማዕ አውመ እግል ሐቴ ደውለት ሚ መንፈዐት ቡ እምብል እት ህሌነ፣ እት እቅትሳድ ምን ገብእ ወእጅትማዕየት ሚ ፍገሪት ክም ቡ እሙር ቱ። ሸዐብ ምን አካን እት አካን እግል ልሄርር ወእት ሕድ እግል ልብጸሕ ወምስል እግል ልትአመር ወለክደም በክት ትፈቴሕ። እት እቅትሳድ ምን እንርእዩ፣ እለ ገበይ እለ ሚ ፍገሪት እንረክብ ምነ ወሚ ተአከስበና ለልብል ሱኣል አቅሊም ጋሽ በርከ፣ ከዝነት እቅትሳድ ሐርስ ሰበት ገብአ፣ እብ አውለውየት ልትርኤ ካልኣይ ህዬ፣ ምስል ግዋሬ ደውለት ኢትዮጵያ ሰበት ለአትራክበናመ ምህም ቱ። ሃገር፣ ብኢትዮጵያ ከኣ እቲ ቀንዲ መስመር ስለ ዝኾነ፣ እዚ ብጣዕሚ፣ እዚ መስመር እዚ ተሰነይ ኦም ሓጀር ኣዝዩ ኣገዳስነት ኣለዎ ማለት እዩ። ለብዕድ ምን ምጅተማዕ ለለትሐዜ ሀላ ምን ገብእ፣ ኩሉ እብ ኮም እንዴ ትከምከመ፣ እሊ ወራት እሊ እብ ዋድሕ እንዴ ፈሀመ፣ እንዴ ትነዘመ ወፋዝዐት እሊ ወራት እሊ ምኑ ለለትሐዜ ተወከቱ እግል ለአግዴ፣ ጾሮ መስኡልየቱ እግል ልርፈዕ፣ አነ ተረቼ ሚ ዶል ተ እንዴ ኢልብል እግል ለአድምዕ ወእግል ለአውቄ ወጅቡ። እዚ ኤረትርየ እንዴ ትገሰ ለለሐሜ ወወክዱ ብላሽ ለለአበዴ ኢተሐዝየ። ወክድ ዲብ ወቀይ ወሽቅል ለልሓልፍ፣ ለከድመ ወለ ለዐምረ ተሐዜ ሌጠ። ማዕጸም ዕላመት ኤረትርዪን ሰበት ተ አዜመ፣ ምህሮትነ እንዴ ሰደድነ፣ ለሐልፌነ እብ ዕጹፋት እግል ንብለስ፣ ኤረትርየ እግል ትሽነን፣ ግንዲ ለኤረትርየ እንዴ እምቤ እት ወቀይ ንትበገስ። ሓደ ውህደት ኣለዎ። ድሌት ናይ ኣባላት ስለ ዘለዎ፣ ሰልፍ ኩሉ ምራድ ሀላ፣ ግራሁ ህዬ መዳላይ እግል ሽቅል ሀላ። እሊ ህዬ እግል ለእንሸቅዩ ሽቅል ዝያድ ሴድያይ ቱ። ሽቅል ውቁጽና አው ሕሉልና ቱ ብህላም ይሕና። መትነዛም ሰበት ብነ ህዬ ለእንሸቅዩ ሽቅል ሳፊ ወእትላ ተሐደደ እግሉ ወክድ ተምም። ዕዉታት ኮይንና ጥራሕና ንኸይድ እየ ዝብል ኣነ። እዚ ትካል እዚ ናይ ዓቕሚ ሰብ ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ ዘሎ ማለት እየ። ብዛዕባ ማሽነሪ እንድሕሪ ኮይኑ እውን፣ እዚ ፕሮጀክት እዚ ዓጢቑ ዘሎ ማለት እላ ሸሪከት እላ እብ መቅደረት በሸር ካፊ አዳም ወመእምረት በ፣ እብ አላት ዶል ትርእዮመ ለካፊ አላት ውጁድ እግላ ሀላ። እንታይ እዩ? ስፔር ፓርት ኣሎ፣ ካልእ ካልእ ጉዳያት፣ ናይ ነዳዲ ጉዳይ ገለ ገለ እንተዘይኮይኑ፣ እቲ ካልእ መስርሕ ነዚ ቦታ እዚ እኹል ዝኾነ ማሽነሪ፣ እኹል ዝኾነ አርባዕ ጅንስ ሕጽሕጽ ነአፈሬ፣ ሐቴ ኢንቺ፣ ሰለስ ርቦዕ፣ ሰለስ ስምኒት፣ ፋይን ነአፈሬ። እሊ ህዬ እግል ጽርግያ ወእብ ፍንቱይ እግል ካትራመ ለገብእ ቱ። 38። እሊ ሽቅል እሊ ወቀይ ወፍታሕ እግል ለብናቱ መጻግም እንዴ ኢገብእ፣ እግል መዋጥኒን ካልቁ ለሀላ በክት ሽቅል እበኑ እንዴ ኢነቀምት፣ ኤረትርዪን ሰብ ምህነት ዲብ እሊ ወራት እሊ ዶል ሻርኮ፣ እብ ናይ ከርስ ቅድረትነ ዶል እንሸቅዮ፣ ለእንከስቦ ተጃርብ እግላ ግረ እለ ለንኤቱኑ ወራት ገበይ ለፈቴሕ እት ምስተቅበል ህዬ፣ እብ ናይ ከርስ ሒላትነ ሚ እንወዴ፣ እግል ብዕዳም ሰብ ሽርከትነ ህዬ ሚ እንከፍሎም ስሙይ እግል ነቤሌ፣ ለእንወዴ ወራት እብ ወክድ ወስታት እግል ንኤቱኑ በካት ለፈቴሕ እግልናቱ። እዚ ስራሕ እዚ ካብ ተሰነይ ጀሚርካ ስጋብ ገሉጅ እቲ መጽናዕቲ ናቱ ተወዲኡ ብልክዕ እቲ ዲዛይን መሰረት ኢና ንሰርሖ ዘለና። ሕጂ ካብ ምን ተሰነይ አስክ ገሉጅ ለህሌት ስያብ 34 ኪሎ ሜትር ገበይ እብ ኩሉ ጀሀታ ታመት ህሌት። እትላ ገበይ እላ ህዬ ዝያድ 25 ክብሪ ሀላ። እሊ ከባሪ እሊ ሚ ጅንስ ከባሪ ገብእ እቱ፣ ኩሉ እንዴ ተሐፈዘ እግል ለአንብት መዳላይ ጋብእ ሀላ። ምን ገሉጅ አስክ እም ሐጀር ለሀላ ለአተርፈ ህዬ ድራሰት ትተላሌ ህሌት። 16 ስፓን ዘለዎን፣ 32 ስፓን ዘለዎን ከኣ ብሪጅስ ኣለና ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ኣብ መጽናዕትና ትውድእ ኮይኑ እቲ ስራሕ ይቕጽል ኣሎ ማለት እዩ። ካልእ ካብ ገሉጅ ጀሚርና ስጋብ ኦም ሓጀር ዘሎ ከኣ እቲ ስራሕ ኣብ መጽናዕቲ ይቕጽል ዘሎ ማለት እዩ። ዓመት ተጀሚሩ፣ እዚ ዓመት ዝሓለፈ ዓመት ድማ ምስ ዶል ደዓም አስተብዴናሁ። ምስለ ዐለት ከረም ክምሰለ ለአትሐዜ ኢአድመዕነ። እድዋራት እግላ ሸቄናሁ ውሒዝ ሰበት ባትኩ እት እንደግሙ አክረምነ። አዜ ቀደም ከረም ሰኒ እግል ኒጊስ ሰእየት ብነ። ዓቢ እውን ኣብዚ ቦታ ቅድሚ ሕጂ እንታይ እዩ ነይሩ እቲ ጸገም፣ ናይ ማቴሪያል ቀደምላ እትሊ ባካት ጎነ ለዐቤት ምሽክለት ናይ ሕሩይ ጨበል መሻክል ሳትፈነ ዐለ። ምናተ አዜ እላ ምሽክለት እላ እንዴ ትባልሐት ለለአትሐዜ ወካፊ ሕሩይ ጨበል ራክባም ህሌነ። ናይ ሽግር ከኣ ናይ ሓመድ የብልናን ማለት እዩ ሕጂ። እብሊቱ፣ ለእብ ቅድረተን ዲብ እሊ ወራት እሊ ፍሩራት ለህላ ሸሪካት ብና፣ ምን ምዕል ዲብ ምዕል ተጃርብ ዲብ ከስባ፣ ለዋድያሁ ወራት ነዲፍ ወባቅዕ እት መጽእ እግል ሊጊስ ቃድር ሀላ። እሊ እግል አትራዛቅ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ ዋቅዕ እንርኤ ለህሌነ አማን ተ። እንዴ ኢጀርብ ለሰኬ ዲመ ትሌጊ ብዕዳም ገብእ፣ ምን እላቱ ህዬ እግል ንድሐን ሕኩመት ኤረትርየ መተንካብ ዲብ ኖስ ለሔስ ሕርያን እንዴ ነስአት ለትከድም።